بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Merḥba yes-wen aytma d yessetma i lbernamaj-nnun Tifawt n Wulawen. Tifawt n Wulawen, lbernamaj-nna ad-ittawin i tisekkin-nna yella ya nnfeɛ, illa i ddin-nnex wala i tudert-nnex. Lmewḍuɛ-nnex f nsawal ass-ad, إن شاء الله, nta i d-iyan حقوق الأبناء تجاه الآباء. Mayd ilazmen ad t-yin lwalidin i yiraw-nsen, i yicirran-nsen. Mayd iwjeb Ṛebbi سبحانه وتعالى xef lwalidin ad t-yin i warraw-nsen. Mata ddwa-nnex d-yiwi Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم i ssunna-ns, ḥma akka ad ṭṭuṛebban yicirran-nnex yan ṭṭerbiya-nna ira Mawlana سبحانه وتعالى. Wa d-iyan lmewḍuɛ ass-ad, إن شاء الله تعالى, ad nɛayd ɣur-wen ḍarf lfasilat. A tinata ɣas 5 cchur ay txaṣṣ ɣir ayen-a kul. Llan tiyet lḥuquq-nna ɛeddanin, lazem lwalidin a hen-yin icirran-nsen, wa illa a tin da hen-itḥasab Ṛebbi سبحانه وتعالى. La s-ittsal, s-yaɣ leḥwayeǧ, a t-isseqra. Adda ur illi lḥanan, ca ur illi. Merḥba yes-wen aytma d yessetma. الحقوق الأبناء تجاه الآباء, neɣ d mayd ilazmen xef lwalidin a t-yin i yiraw-nsen, i tarwa-nsen. Nta i d-iyan lmewḍuɛ-nnex, إن شاء الله. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Icirran, tarwa, ya lḥaǧt nna da yesṭeɛnan tudert-nnex, nna da yessaḍfuten tudert-nnex, nna da yettakkan i tudert-nnex yan taḍfi, nna da yettɛic linsan ya lḥayat nna iẓil. S icirran, adda hen isṭeɛna Mawlana سبحانه وتعالى. Adda iṭṭeɛnan icirran, ha-t-in iṭṭeɛna kulci. Id isfrɣen icirran, waxxa ɣur-c llan, ur da ttakkan ya ttaḍfi i tudert-ic. Walihada Ṛebbi سبحانه وتعالى ilzem ɣif-nnex a nasi ya lmejhud, a niya lmejhud axatar xef ṭṭerbiya n yiraw-nnex. Alli ax inna Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته، والرجل راع وهو مسؤول عن رعيته، والزوجة راعية في بيت زوجها وهي راعية في بيتها. Lmeɛna n lḥadit-ad, Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم da ax-ittini ha-t-in ɣif-nnex ya lmes'uliya, nekni laba, ɣer icirran-nnex, nusi lhemm nna s-netḥafaḍ s winna ax ica Ṛebbi سبحانه وتعالى nniɛma n labna. Ica ax hen-id zeddiyen xef nniɛma n ttewḥid, xef ṣṣibɣa n ttewḥid, ur ixeṣṣa a nbeddel ayad. كل مولود, amunna inna Sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم، كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. Ṛebbi سبحانه وتعالى yadda ac-ic yan lɛil neɣ d ya terbat, da c-t-id ittakka-t zeddiy. Wala inni ma da itbeddel ṣṣbaɣt-ns nna izeddiyen, lwalidin-ns. Nta ad as-ittakkan abrid nna iẓil, neɣ d nta ad at-inzɣen, at-issubɣ i ubrid nna ur iẓil. Ad nɛayd, إن شاء الله تعالى, a ncemmel awal, ḍarf nunna ɣa nɛa lmeched temtilat, nɛayd ɣur-wen, إن شاء الله تعالى. Alo? Ma gellan? Dir. Ic meḥrac n sɣiɣ. Ṣafi, Allah yellik, Allah yellik, ar ndux ɣer taddart, Allah yellik. Macakil aya. Metta lmacakil-nni yellan, yak labas? A weddi, ur nella d axa ǧin awd ad nsewtel berra n tnewwit ixef lxaḍur-nneɣ. Memmi inna-c uhu xessani lmulwanat, uhu sɣi aya, uhu rix ddfater, wa bezzaf. Iwa, ḍaruri ad asen-tsɣet, ma ɣas nisɣi nadda ur asen-tsɣit, lḥeqq-ns ayen. A tinata ɣas 5 cchur ay txaṣ sɣiɣ ayen ax kul. Isal di ssnin bnu aya dir lmedrasa wala? 5 cchur? Iwa, 5 cchur hatin bezzaf. Max, ma snit kul. Arba yad ɣur-c li sḍiyaɛ. Iwa, ddiw Rebbi ma ɣa yili lḥeqq. Ma tsennit nec as-tsawalt. Iwa, kker ma gan. Hatin lḥeqq-ns ayen, ixṣṣa ad as-tesɣat ladawat-ns. Medden la ttmwaten d lweqt ad sseqran ifrax-nsen, ceyyen tcektut. Hatin, illa lmesxuṭ lwalidin, illa lmesxuṭ ifrax-ns. Swat aysu. Ssalamu ɛalaykum. Aryaz-ad nna ur irin ad ici memmi-s ma s issaɣ lknanc, da s-nttini hatin texḍiḍ. Max? Laḥqac zi lumur nna iwejben xef laba, a t-yin xef iciran-nsen, huwa ttaɛlim. Llant tiyt lḥuquq nna ɛeddanin, lazem lwalidin a hen-yin iciran-nsen, wa illa hatin da hen-itḥasab Rebbi subḥanahu wa taɛala. Zi lḥeqq amezwaru kull nna ɣif-x iwejben. Ḥmak ad d-alin iciran-nnex zeddiyen, ad d-alin tuṛebban yan ttṛebbiya lḥasana, wa huwa ad as-nextar mayt-ten. Lum nettat ayd iyan ansa nna i da ittuṛebba lɛil ad da imẓi. Lɛil nna isul ireṭben, nna isul ad nesṭeɛna aɛwej mec illa, ma da idgan ayad lum. Lum ayd ɣef tella yan lmes'uliya taxatart i taddart, ad da isṭeɛnan lafɛayl, ssulukat n iciran. Walihada linsan nna ixtar yan zzuja ṣṣaliḥa, yan tmeṭṭut nna iṭṭɛnan, nna iddan i ubrid n Mulana ɛezza wa jalla, hatin ɣur-s ya lxuṭwa muhimma, nna s itṛebba in ca Llah taɛala iciran-ns. Snat lḥwayej nna ɣif-x iwajben, wa huwa ad da ɣur-x izayd lɛil, ad as-nextar isem. Ad as-nextar isem nna s ur itqellaq ad da ixater. Ad as-nextar isem nna s ur t-ssefraɣen iqrinen-ns ad da ixater. Dix ad d-awix ya lqist n Sidna Ɛumar ad da ncemmel in ca Llah taɛala. Walihada linsan ad ixtar isem am unnay nna s-inna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i irwen-s, ad as-ini Ɛebdallah, neɣ d Muḥemmed, neɣ d Meṣṭafa, neɣ d Xadija, ila ɣayr dalik zi lasma nna illa lajer mec nextar. Tumma lɛil ad da ixater, ur ittafa awd ya lmuckil, ad ur itteḥcam zeg isem-ns. Ticraṭ, wa huwa ad ṛebbax irwin-u. Ad t-ṛebbax ḥmak ad iɛellem ma id iyan ttṛebbiya. Ad iɛellem ma id iyan ayenna iẓil d unna ur iẓil. Ad as-ɛellmx Lqur'an Lkarim, ad t-ccemx i lmedrasa ad iqra lɛilm, ḥmak ad da ixater, ad yissin bi annahu hatin ya lferd i lmujtamaɛ nna ɣer illa yan ddor axatar. Ad as-ssenɛadx ma id iẓil d unna ur iẓil. Ad as-ssenɛadx taẓallit zi temẓi. Ṛebbi ɛezza wa jalla da x-ittini Lqur'an Lkarim: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. وأمر أهلك بالصلاة. Bimeɛna ṣber ad da tɛellamd i irwi-c taẓallit neɣ d ayenna iẓil. Ayenna i tekcmd ɣer iɣrem kull, labedda ad tald memmi-c neɣ d illi-c is itwḍḍa, is iẓẓulla. Nekni, للأسف الشديد, da nkeccem awel ssual nna da nettal irwen-nnex, wa huwa is iqra, is da iṭṭalaɛ, is iya tamarin, d uyad iẓil. Walakin qella i laba ma da ittini di memmi-s: a memmi, is twḍḍad madla, is tẓẓullit taẓallit-ic madla? Laḥqac taẓallit ayd iyan abrid nna iṭṭɛnan. Ur inni irwen-nnex ad ṭṭɛnan mec ur telli tẓallit. Ṛebbi ɛezza wa jalla da x-ittini: amrat icirran-nnun ad ẓallin, aha tṣbrem xef uya. Hatin da ya tafim ayenna ur iẓil deg irwen-nnun. Da tafd lɛil ur da itwḍḍa neɣ d ur da iẓẓal, yiwi-t tlahit, yiwi-t lkura, yiwi-t uyad. Walakin labudda, labudda zi laba ad tfekkar dayman irwen-nsen, ḥmak ad ḥḍun taẓallit-nsen, laḥqac mec iḥḍa lɛil taẓallit, hatin idda i ubrid n Mulana ɛezza wa jalla. Han Ṛebbi ɛezza wa jalla da t-id-igga g yan umalu n ṣṣalaḥ, da t-ittawi g yan ubrid nna iṭṭɛnan. D yal lḥajt tamezwarut, tneggarut d kulci, wa huwa ad yili leḥtiram i taddart. Ad ur ittaf lɛil yan lbi'a nna ur iẓil. Adday yili umxalaf inyer uryaz d tmeṭṭut, han lɛil ur day ttuṛebba, han lɛil day tekker g lbi'a nna ur iẓil. Adday yili ttafahum inyer uryaz d tmeṭṭut, day tili, in ca Allahu taɛala, lbidaya n yan ttṛbiya ssalima n yirwen-nnex, in ca Allahu taɛala. A nddu a nraɛa iseqsiten lmuwaṭin, lmikru-trottoir, nɛayd ɣur-wen. Lḥuquq n yibbas, ad isseqra, ad iksu, ad issecc, ad is-ithella. La s-itsal, s-yaɣ lḥwayeǧ, ad isseqra, ad is-itnhella. Lab nta ad yili la itqerrab arraw-nnes, lmaḥibba ɣir-s. Mačči xas leflus agg lmaḥibba, xas dderya agg-is turart, agg-is teqqimt, agg-is ssiwelt, agg-is temcawart, s xu-inna iẓilen d win-nna ur iḥlin, as-tesneɛt ma agg ḥellen, ma agg ḥermen, bezzaf n lḥwayeǧ. La lextilaf bezzaf. Am terbat am urba, kif kif. Nekk ɣir-i. G lbadiya isul cwiya n tarbat tattaweḍ ijj lmustawa, ṣafi, ma ca ur ddu ad teqra g llisi, ca ur ddu ad teqra g lǧamiɛa. Walakin ḍaruri xas-ak ad teqra tagtiwt, mili xas ad qqran. Alhin ṣṣiwṭ ad d-awḍen ɣer wansan, da ssaɛt-nni kayna, bac akka ad mettlen ixfawen-nsen ag midden iqranen, midden iwɛanen, midden ɣer mi yella lqima, lqima g ddunit. Tanemmirt ciyan i lmuwaṭinin nni d-iddan i lmikru-trottoir, i win d-yettsiskin. Muhimma i lɛalaqa-nnex inyer-ax d yirwen-nnex. Mezyan linsan ad iweffer i yirwen-s ayenna asen-ixeṣṣan, zi lqraya-nsen, zi iɛban-nsen, zi wučči-nsen. Walakin llant yist n lumur tiyyaḍ muhimma i lɛalaqa inyer-ax d icirran-nnex. Da ax-ittini Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad namer icirran-nnex s tẓallit, nṣber xef winna, bimeɛna ad hen-nṣaḥeb, bimeɛna ad hen-ney d imeddukal, bimeɛna ad iten-ntmun, ad hen-nsal, ad nissin mayd da ttmun, mayd da tɣiman, mayd da dgan, mačči xas ad asen-nweffer lmasail-nsen n ddunit, lqraya, d iɛban, d lmakla, d tuxxam, walakin labudda zi lmuṣaḥaba, labudda zi ad ttalx mayd da yettmun lɛil-inu berra, mayd da yettɣima, is ẓilen imeddukal-ns, is ur ḥlin, ayad muhim i ya ttṛbiya-nnex. Lamr wis sin, wa huwa muhim ayḍan, wa huwa ad ur dgax lwejhiyat inyer yirwi-nu, la i lmaḥebba n wul, wa la i lɛaṭa. Ayenna cix i wan ixṣa ad cix i yukḍnin, ad ur ttakax i yukḍnin laḥqac da itqra mezyan. Yukḍnin ur iqra mezyan, ur da as-ttakax walu, ayad da ittaǧǧa ya lḥazazat inyer wawmaten, ayad da ittaǧǧa ya lɛalaqa nna ur iẓil, adday imɣur lɛil-ad, da ittiɛqil bi anna bbas a ten-ar-t-iḍlem, ur ar as-ittaka, ayad kullu ur iẓil ja. Walihada Sidna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam da ax-ittini: اعدلوا بين أولادكم في العطايا كما تحبون أن يعدلوا بينكم في البر. Ad ur dgat lwejhiyat i unna takkam i yirwen-nnun adday meẓẓin, ḥmak adday imɣur, ad tafim ayenna tram i yicirran-nnun adday imqqur. Iwix-d nnix iddem-ad ya lqist ǧra, yan uryaz idda-d ɣer Sidna Ɛumar bnu Lxeṭṭab raḍiya Llahu ɛanhu, inna-s: Ya Amir Lmuminin, han memmi ur da yessɣad walu, lmesxuṭ-inu ayd iya, ur da yessɣad. Sidna Ɛumar ur as-iɛjib lḥal, iɣra-as-d i lɛil-nna. Inna-s: Maxalli ur da teḥtaram d bba-c, maxalli ur da tessɣad i unna c-ittini bba-c? Inna-s: Ya Amir Lmuminin, is ɣif-s illa ca n lḥeqq z ɣur-i mad la, meɛna is ɣif-s liɣ ca n lḥuquq xef bba mad la? Inna-s: Iyyih. Ɣif-s ad ac-ixtar may-c, ɣif-s ad ac-ixtar isem, ɣif-s ac-iseqra mezyan, iɛellem-c Lqur'an Lkarim. Inna-s uɛerrim-nna: Iwa Sidna Ɛumar, hatin ayad ur illi kul. Bba hatin ur ixtar isem nna iẓil, ixtar yan yisem nna-s itɛayar midden ḍnin, imeddukal-inu. Bba hatin ur iseqra, ur isekcim i lmedrasa, ur iseḥfeḍ Lqur'an Lkarim. Iḍur Sidna Ɛumar bnu Lxeṭṭab raḍiya Llahu ɛanhu ɣer aryaz-nna, inna-s: Iwa mayd da ttini ččeg, ur teččid walu i memmi-c, ar tterzi memmi-c ad ac-icc? Ma yemkin-c. Ixeṣṣa ad tberraḍ, ad as-id ayenna ira lli yemẓi, ad as-tɛdid lxaḍer lli yemẓi, ḥma ka dda ixater, ixater da uceg, i ur tɣid walu, ad tafed ayenna trid ɣer memmi-c. لقد عققته قبل أن يعقك. Atin ur as-id ayenna iẓil lli yemẓi, awd ad ac-ic ayenna iẓil adda imeqqur, temɣured uceg i teḥdaǧad i memmi-c. Ad neddu ad nannay ma yennan lmuwaṭinin i tseqsit-nsen, nɛid ɣur-wen, in ca Llah taɛala. Ad issin arraw-nnes ma sen-ixṣan, ma ur sen-ixṣan, ma s mi ttublan, ma s mi ur gin. Llah yestr, ṣafi. Ḍaruri. Ḍaruri xas itɛassab. La d mmi-s akka. Bac mani qal-it iẓẓawaḍ. La tigwan san, sa genta ti iqerreb ɣer-s, rubbama di aɣul ti, di ur rebba di aɣul, genta di ttabaɛ i tmas-s. Ḍaruri lḥanan. Ad ur illi lḥanan, ca ur illi. Ḍaruri. Ddrari, ixṣṣ-as lḥanan lab wa lum. La, lpurṣunṭaj n terbatin am irbayen, deg leqrayt kif kif, i aɣul-inna tani, lḥemdullah, i aɣul-inna tani itqeddem ɣir-nneɣ deg tmazirt. La, ur titḥasabc. Ḥit nta issiweḍ-it ma qal ad yaweḍ dderri, nta ag tabɛen ayen ur iɛdilen. Ma ibbas ma yemkenc, inna-k, cawlli ma kitiri, ayen iɣawḍen la qed lwalidin. Ad sexsax lɛalim xef ifrax, id lwalidin-nsen xa ttuḥasaben ɣif-sen, mad la. Idda-d yan useqsi zg yan weltma-tnex, ad tini: Is laba, lwalidin, ad ttuḥasaben xef uferruɣ n warraw-nsen? Is da ittḥasab Ṛebbi ɛezza wa jella laba, adda iferɣen warraw-nsen ur ṣliḥen walu, imeqqur ur ɛdil walu, ferɣen i lmuɛamalat-nsen d ssulukat-nsen? Da sen-nettini bi anna Ṛebbi ɛezza wa jella da ax-ittḥasab xef winna nya lmejhud, ur da ax-ittḥasab xef nnatija. Ṣṣalaḥ neɣd ur iṣliḥ g irwen-nnex, ad illa ɣer Mawlana subḥanahu wa taɛala. Ṛebbi ɛezza wa jella ad da ittehdun, d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ayd ur da ittehdun. Walakin ma xef nettuḥasab nekni, wa huwa lmejhud nna nya, ḥma ka ad ilin yirwen-nnex ṭṭɛnan. Is nya ca lmejhud mad la? Is ar hen-netraqab mad la? Is ar asen-ndegga lxaḍer-nsen mad la? Is hen-neḥḍa d mad da ttmun mad la? Kull aya da ax-ittḥasab ɣir-s Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Walihada Sidna Rasul Llah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam da ax-inna: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Zi rraɛiyya-nnex nna ḍaruri ad ur nettu irwen-nnex. Ad t-neḥḍu kuyas, mayd da idegga, is da itẓalla, is iḥḍa Ṛebbi ɛezza wa jella mad la, ila ɣayri dalik. Tumma lamr wis sin muhim jiddan i ttṛebbiya, wa huwa ad nẓil nekni, ḥma ka ad iẓil warraw-nnex. Ma yemkenc ya lab da idegga inna ur iẓil, ar itnhu memmi-s ad ur t-ittabaɛ. Ma yemkenc. Ma yemkenc ya lab da ittekmi lgarru, yannay-t memmi-s da ittekmi lgarru, ad as-yini ur ixṣṣa ad tekmi. Ḍaruri ad ikmi laḥqqac yannay ibba-s da ittekmi. Ad isḥillel mec yannay ibba-s da isḥillil. Ad iɛayd ɛanif, ad ikkat midden, mec yannay ibba-s da ikkat may-s. Walihada ttṛebbiya s lfiɛl ableɣ. Ma i d-innan ableɣ, laḥqqac lɛil da ittuṛebba s lfiɛl, s winna da ittraɛa. Mec yannay ibba-s da itqra Lqur'an Lkarim, aten awd nta yan wass da t-tannayd yusi lmuṣḥaf ar itqra Lqur'an Lkarim. Mec yannay ibba-s da itẓalla, yusi ssejjada iddu ad iẓẓal, ur da ittacid memmi-s ameẓyan ar d-iddu ɣer tama-s ar itẓalla. Mec yannay ibba-s iḥtarem lwalidin-ns ixatar, issudm afus i ibba-s adda ɣur-s iddu, issudm aqcac i may-s adda ɣur-s iddu, ha lɛil-nna hatin da itɛeqqal i wiyad, adda imɣur, da ittuṛebba xef liḥtiram n lwalidin, ar ac-idegga ayenna ar degga d ibba-c. Mec sid ayenna iẓil i lwalidin-ic, han irw-ic da hi-degga. Idi sid ayenna ur iḥlin i lwalidin-ic, hatin ur ttafat xas ayenna ur iẓil g irw-ic. Ad nawi tiseqsaten lmuwaṭinin i ṣṣefḥa n lfacebook. Da ittini yan useqsi: كيف يمكن التعامل مع الأبناء في حالة قيام بأمور يحرمها الله؟ Da ittini bu useqsi-ad, ma i da itegga l'ab, adday yannay memmi-s iya yal lḥact nna ur iẓil, yal lḥact nna isseḥrem Mawlana ɛezza wa jall. Ḍaruri linsan ad ittɛamel d memmi-s s yan ṭṭariqa nna ur illi lɛunf. Laḥqac mec tewwed memmi-c, mec iya cal lḥact nna ur iẓil, mec tɛennefd, mec tewwed, mec teẓẓɛed, hatin ur ra n-tawi awd yan nnatija. Nnatija hiya ad teqqimd d memmi-c, ad as-tessiweld s lxaḍer, ad as-tessenɛed bi anna hatin ayenna iya, hatin ixḍa, hatin ur iẓil winna iya, ad as-tessenɛed bi anna han abrid-nna hatin yan ubrid nna iferɣen. S lḥilt as da teddunt l'umur, s llutf as da ntfukka lmacakil nna illan iyrax d yirwen-nnex. Amma ad tasid l'umur s yal lɛunf, hatin ur ra ittawi winna awd yan nnatija. Aseqsi wis sin, da ittini: أبي يقوم بتعنيف أمي، هل هذا يؤثر على تربيتي؟ Yal lɛil da iseqsay i ṣṣefḥa n lFacebook, da ittini bi anna da ittannay bba-s da ikkat may-s, da ittnaɣ i taddart. Nsiwel xef wiyad, nenna bi anna liḥtiram adday ili inyer l'ab d l'um, inyer zzewj d zzuja, hatin da ittakka yan lmajal ad ituṛebba lɛil yan tterbiya nna iṭṭɛnan. Idis illa mecerḍul i taddart, idis illa imenɣan i taddart, idis illa lmacakil i taddart, hatin ayenna da ittakka yan lḥact nna ur iẓil i icirran, da ttannayn bi anna lɛalaqa nna illan inyer bba-s d may-s yan lɛalaqa nna ur iẓil, da itemɣur xef lmacakil nna ur iẓil. Ad ur ntettu, ay aytma d isetma, bi anna irwen-nnex hatin yan lmecṛuɛ nna s nterbaḥ lajer iyrax d Mulana subḥanahu wa taɛala, mec hen-nṛebba yan tterbiya nna iẓil. Da ittini Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Adday immet linsan, ur ɣur-s iqqimi ma s ittzayad i lajer-ns d ttawab ɣer Mulana ɛazza wa jalla, xas xef yan craḍ n lemsayel: صدقة جارية، علم ينتفع به، ولد صالح يدعو له. Yeɛni, linsan adday immet, izri yat tarwa nna iṭṭɛnan, nna izeddiyen, nna ixeddmen ayenna iẓil, da s-tedɛu tarwa-ns, da s-itedɛu memmi-s s winna iẓil, da idegga ṣṣadaqat s nniyet n bba-s, yawṭ-in lajer. Da iteqra Lqur'an, yawṭ-in lajer n leqra'a n Lqur'an. Da idegga awd ayenna iẓil i medden ḍnin, ar as-tedɛun medden, ar as-ttinin: ad irḥem Ṛebbi flan, ad irḥem Ṛebbi bba-c, nna c-iseqran, nna c-iṛebban, nna c-iɛdil tterbiya. Ayad kull iẓil, adday iɛdil linsan, iya lmejhud-ns, ḥma ka ad tali tarwa-nnex tẓil. Yan lḥact muhimma i laba ad t-inix, ntas ɣa nextem in ca Llahu taɛala, wa huwa adday da itṛebba icirran-ns, ad ur itettu dduɛa i Mulana ɛazza wa jalla, ad ur itettu ad iy ayenna iẓil, ad iṣeddeq, ad iẓẓal s nnit n ṣṣalaḥ n labna-ns. Yan ttabiɛi ljalil isem-ns Saɛid bin Lmusayyib, da iqqar i memmi-s, da s-ittini: a wra memmi, hatin da tzayadx i tẓallit-inu, hatin da tzayadx i dduɛa-inu, من أجل أن أصلح فيك. Hatin da tẓallax s nnit nna s iṣlaḥ Ṛebbi ɛazza wa jalla irwi-nu. إني لأزيد في صلاتي رجاء أن أصلح فيك. Laḥqac adday teṭṭɛna tarwa, hatin iṭṭɛna kuci. Idis tefreɣ tarwa, hatin ifreɣ kuci. Waxxa acettic a Mulana ɛazza wa jalla, adday ur tẓil, hatin axubb n waḍu ay tya. Adday imɣur linsan, iḥdaǧǧa irwen-s, yaf-d arraw-ns ur ẓil walu, ẓẓɛan-t, tɛeddan ɣif-s, wa ayad hatin ur iɛic yan tudert nna iẓil. Max? Laḥqac icirran nna iḥdaǧǧa ɣer temɣer-ns ur hen-yufi. Amɛawan nna iḥdaǧǧa lli imeqqur ɣer irwen-s ur hen-yufi. Wa lihada da ntannay katir min nnas ica-sen Ṛebbi tarwa, walakin ur ɛicen yat tudert nna iẓil. S mi? Laḥqac nihni i d-iyan ssabab, lli meẓẓin icirran ur disen-tiwin. Xas ar ttarun ar zerrin. Da ittini hatin da ssaqqi iɛban, cx-as lmakla, n zduy ad idyan ttarbiya, ur issin bi anna ttarbiya hiya ad as-tsenɛed ma i d-inna Mulana ɛezza wa jella, ad iḥtarem lwalidin-ns, ad iddu i ubrid nna iẓil, wa s idyan ttarbiya ssalima, wa s idyan lḥeqq axatar nna ax-ittabaɛ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala xef icirran-nnex, ḥma ka ad ur nettuḥasab yal lḥisab nna ur iẓil. Da nttar i Mulana ɛezza wa jella ad ihdu arraw-nnex, ad hen-iṣleḥ Mulana ɛezza wa jella, ad iṣleḥ Ṛebbi arraw-nnex d warraw n inselmen jamiɛan in ca Allah. Ad ax-yerr Ṛebbi zeg winna isɣaden i wawal, aha ittabaɛ ayenna t-yufen. Niweḍ ɣer nnihaya n lḥelqa-nnex in ca Allah. Ar lḥelqa tinna d-iddan, uǧǧix-awen, ay aytma d istma, lman d lehna, ar awen-ttinix: ssalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llah wa barakatuh.